còp èra, aqueste país aviá pas pus de nom. Nosautres l'apelarem Vila Muda. Lo país aviá pas cap de nom e lo monde que i demoravan tanpauc. S'apelavan pas, n'avián pas besonh. Tot èra organizat de tal biais que las gents aguèsson pas jamai l'escasença de dobrir la boca e de parlar. Vivián totes dins una vila ingenta. D'en pertot, agacha qu'agacharàs, vesiás solament d'ostals e mai d'ostals, d'usinas que tocavan d'autras usinas negras, entre las autorotas, los camins de fèrre e encara d'autres ostalicis de 20, de 30 estatges, tot mesclat. De tot costat, de parets de beton, de veire, de cement e de quitran e d'acièr. Alara, aquí avètz un libre de Florian Vernet que se sona Lo grand secret de las bèstias e autres contes. E a l'ora d'ara es subretot un autor contemporanèu qu'escriu per ieu una literatura occitana que sortís un pauc de tot çò que coneissèm a l'ora d'ara. Pòt escriure de causas coma aquò, es a dire un libre pels nenons, e atanben, bon, de romans negres, atanben de nòvas, bon, e amai un diccionari de gramatica. Aquí es un autor prolific e qu'aimi fòrça. Bon, en primièr, aquò's un liure, se pòt pensar pels enfants, mai atanben se pòt adreçar als parents, perque aquí, bon, avètz a l'encòp los contes en lenga d'òc e atanben en francés. Per exemple, bon, s'avètz un enfant que se'n va a Calandreta e se los parents se charron pas la lenga, se pòdon acompanhar son enfant dins sa lectura e amai se pòt atanben escotar. Se sabètz pas tròp legir l'occitan, aquí, au mens, ne podètz escotar, ausir la lenga nòstra. De costuma, çò que se fa pels mainatges, pels nenons, son de causas un pichon pauc vièlhas, e aquí avètz quicòm de nau. Enfin, pas solament un raconte d'istòria que ja coneissèm desempuèi nòstres grands, non, aquí, una vertadièra creacion per la nòva generacion e cresi qu'aquò's quicòm. Se pòt utilizar a l'escòla, de segur. Que siá dins una classa de Calandreta o si que non d'un ensenhaire que voldriá, donc, faire conéisser la lenga. Aquí, amé lo costat, donc, de lectura a l'encòp en occitan dins la primièra partida e en francés dins la segonda, aquò's quicòm que pòt s'adreçar a tot un public, es pas limitat de sonque als nenons o sonque a d'ensenhaires, es dubèrt.